Allah ye añára insán ore banaiyé, insán banai de, Allah honó gollot no, insán banai de. Añára insán e insán ore mari diyan, añára insán ore gollot de, Allah honó gollot no. गलत ऑप्शन दे रहा है, तो एग्जामिनर इविल नहीं हो गया। जो गलत ऑप्शन को सेलेक्ट कर रहा है, वो फेल होगा। Karon manúc uggwá suri banaiye, suri banaina gollot no. Suri estemal gorí dite, zeiniki estemal gorí, suri anóre estemal gorí manúc mari fele, manúc iba gollot de. Ze suri banaiye, suri banaina honó gollot no. करेगा। छुरी को बनाने वाला गलत नहीं होता है, छुरी का गलत इस्तेमाल करने वाला गलत होता है। Te yián atti fura koum ore, añára zin murubbi así, inore hoito mone hoó de yián, mani zin niki añárar fuain de, añárar báin de, zin fonná fore modorasar maze, tará zodi ek zagar maze zodi endilla zodi fonná dunúware zodi hásil gorí fare den hoile, añárar la, añárar koum olla, munti añárar future olla buli ekkán beci bála óibo, beci zodi zin modorasar maze añárar fuain de, añárar báin de, zin fonná fore, itará zodi fáñti fáñti fonná dunúwa zodi ek zagar maze faren hoile fonná har feñçai loi fare. Har ekkán zankari re rakón duniyar de, akéri zankari duniyar rakón beci zoruri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Báin, aijja uggwá video laise, video uggwá beci interesting video. Tuáñra fottí zone faren hoile video uggwá fura saiba buli añár torfótti aros. Ar tuáñra e video uggwá saiba, ar fottí zone hañsé e video uggwá fottí uggwá báin hañsé zafai share goriba. E video topic óilde kiyán hoile, aijja hoddin age uggwá India maze uggwá debate solle, debate óile mani Islamor torfótti uggwá manúc ar uggwá nastik hoó de uggwá, nastik hoó de uggwá duniyar maze dormo, ziba niki tará honó duniyar maze honó dormo no mane, itará bana scientist hoó de, scientist hoó de ibare mani diya. Itará duniyar maze zedún dormo asé, honó dormo no mane. Te itará loi endilla manúc, itará loi mani uggwá Islamor torfótti añára uggwá mufti sáb iba loi uggwá debate solle India maze. Ehón ibar babote gura duniyar maze beci, añára ziba mufti sáb asé, ibar beci tarif goré de dahá zar, boro boro molana ókkole, ustad ókkole beci tarif goré de dahá zar, ar musolman bade oinno dormor manúc uddú mufti sáb ibar beci tarif goré de dahá zar. Ziba nastik ottor foti aiccé, iba sabut goribo de kiyán hoile, Allah hoó de iba duniyar maze, Khuda hoó de iba duniyar maze exist no goré, mani endilla sabut goron. मेरी मौत खुदा के हाथ है या ये फ्री विल वाले के हाथ है? मैं पूछूंगा आपसे, खुदा कैसे बना? क्यों नहीं पूछूंगा कैसे बना? बल्कि वो तो कायनात से कहीं ज्यादा इंटेलिजेंट है, कायनात से कहीं ज्यादा... जी, वो हमेशा से है। Te ziba mufti sáb asé, ibar torfótti sabut goron ki, mani duniyare Allah ye banaiye, duniya yián Allah banaiye, Allah hoó de iba hár sizor zankari raké de, raké. Hár sizore duniyar maze zedún siz asé, in beggúnore Allah kontrol gori fare, Allah beggún zane hon thaim maze ki óibo, ki no óibo. Duniyar rosonótti misail di bade mani Allah hoó de iba duniyar maze exist goré, yiánore sabut don. क्रिएटर ने इविल को बनाया है, लेकिन वो इविल नहीं है। अच्छा। सुनिए, मेरी बात, चलिए, एक, एक, हाँ। Let me complete, sir. हाँ। जी, जी। क्रिएटर ने इविल को बनाया है टेस्ट के लिए, वो इविल नहीं है। इविल वो होगा जो उसे इख्तियार... वो अल्फाज हैं जिनका ताल्लुक टाइम से है। टाइम शुरू ही हुआ है यूनिवर्स की बिगिनिंग के बाद, तो उसके पहले खुदा क्या कर रहा था? सवाल इलॉजिकल है। टाइम के बनने से पहले, पहले का ताल्लुक टाइम से है, टाइम उस वक्त था ही नहीं, तो ये सवाल ही इनवैलिड है। Duniya gura gura fosong gorer din ekbar debate. Te tuáñra zodi saiban hoile tuáñra YouTube maze faiba. Te debate ibar nam óilde kiyán hoile, Does God Exist buli hoó de debate ibar nam. Te tuáñra YouTube maze zai bade maille fariba. Te ziba niki nastik buli hoó de, itará torfótti ziba manúc aiccé, ibar nam óilde ki, Javed Akhtar buli hoó, Javed Akhtar en hoile uggwá Bollywood or beci nam ola manúc, fura duniyai sine de endilla uggwá manúc. Te ibar torfótti sabut goribo de ki, Allah hoó de iba nai, Allah ye duniya yián, ibar howa mozin duniya yián ene durot endilla foida óiye de. Mani Allah hoó de iba duniyar maze honekkán sizore giya gori no fare, hoó de mani kontrol gori no fare, endilla hoito sar de. Ziba niki musolmanotti, ziba niki añáratti mufti sáb giye, mufti ibar nam óilde ki, Mufti Salman Nafzi buli ibar nam. Te iba musolmanor torfótti, ibattí, ibaye mani sabut goribo de ki duniya hoó de yiánore Allah ye, duniya yiánore Allah banaiye de, thaim hoó de yiánore Allah banaiye de. Te duniya yiánore Allah ye hár sizor, duniya yián hár sizore Allah hoó de yián kontrol gore, Allah zankari rakí fare. Te en hoi bade topic ibar maze mogor honó dormor giya ti rizon di bade giya goi no faribo. Honó dormor hawala di bade mani sabut goi no faribo. ہم ٹروتھ اور does God exist پہ بات کر رہے ہیں۔ کیا does God exist؟ یہ ٹروتھ یعنی گاڈ ہے یا نہیں ہے، اس میں سے دونوں ٹروتھ کیا ہے؟ اب آپ اسے فیتھ کہہ لیں، بلیف کہہ لیں، not my business۔ Mani scientifically, tarfore logic di bade sabut gora furibo, endilla diya. Ibar maze bicí cúndoijja cúndoijja suwal okkol soille, mani ibar torfótti, Javed hoó de ibar torfótti hoiye de ki, Javed Akhtar hoó de ibar torfótti suwal okkol goijje de, ziba Mufti Sommol buli hoi, ibare suwal goijje de ki, Mani duniyar maze zodi Allah asen hóile, Allah ye duniyar maze edún gura gura bacca okkol mori zargoi, ya ki Filistinor maze, example, Filistinor maze Gazar maze diya. Te gura gura bacca okkol mori zargoi, Israel e edún manúic mari félar. To Afrikar edún edún manúic mori giyegoi, bacca gura gura fuain okkol mori giyegoi. Te Allah tákile Allah ye mani siz inore, ya kun manúic mara de inore no ruker kiya? Mani ya Allah saité buli ruki faitto no ni? Accá, Allah asen hóile Allah ruki faitto no ni? Allah ye no ruker kiya, accá, Allah asen hóile? Te inor babote suwal okkol óiye. Te Allah saité buli endilla bon hála sár de, bon hála sár de mance, lak lak mance TV r maze, Allah saité buli TV r maze ai bade ki, añi Allah, en hoi bade duniyare sabut di faitto no ni? Te sabut kiya no der? Endilla bicí okkol, suwal okkol goijje. Te añárar ziba Mufti Sommol buli hór, ibar torfótti bicí cúndoijja okkol juwab diye. Te fura duniyar maze hón añárar ziba Mufti Sommol buli hór, ibar bicí tarif okkol gorer. Ar boro boro zin añárar mufti okkol asé, ar boro boro moulana okkol asé, itaráye bicí tarif gorer de deha zar. Te ei hísafe video iba añttine bicí bála lagé, fura video sái, iba giya debate iba fura sái, mui iba. Tuñára zodi sáiben hóile, fura video sáito mone hoór hóile YouTube ot zai, Does God Exist buli hóile, ar YouTube maze hóile, gura YouTube maze gura video aibo, tuñára video wa sái fariba. Zai zodi tuñára age agor ba ende, tuñára Urdu hotá buzón hóile buzí faiba ende, zai video wa sáiyen hóile ekkán bicí knowledge hásil gori fariba. Kiyalla hóile duniyar maze añára duwa kobul gori, ya ki duniyar maze edún manúic mori zargoi, edún musolman, duniyar kuna kuna larai ar musolman be morer. Endilla hodún hodún topic or babote zar dilor bútore zodi honekkán zodi gunjaic tákile clear ói zaibo. Tuñára zaiba de debate to sáiyen hóile bicí ekkán bála óibo. Niyo sáiyen gura video, 2 gónta hasahasi asé video iba. Zaiba fottí zon sái fariba. Añtti ekkán duniya añárar koumore hoito mone hoó de ki, te añárayo saitam buli añárar ziba añárar decor maze gura añárar fuaindore modorosar maze fonna fora. Inor maze zodi añárayo zodi otodin dilla duniyabi fonnareyo zodi modorosar maze óder zodi ek thaim ek thaim zodi fonna fuaindore dehaitam. Ar duniyar maze ohón aiyer de timing bicí technology r zomana. Inor maze duniyabi óite akiri óite beggún zanon nan bicí zoruri. Kiyallan hóile ohón duniyar maze fitna hoó de mani risarisi hárami ohón bicí óite deha zar. Te ei hísafe hár ekkán zankari rakón, duniyar de akiri zankari diniyan rakón bicí zoruri. Te duniyar zankari zodi rakíto mone hoór hóile añáratti duniyabi ziba fonna asé, ibareyo hásil gora furibo. Ar akiri ziba, akiri moutor fore zodi zankari añára rakíto mone hoór hóile añáratti ziba añárar Arbi fonna asé, Arbi fonnareyo kucíc gora furibo. Te fonna dunuwa zoruri. Duniya yián ma añára boci di gori, duniya yián ti añára arekkán duniya zai, Allah zodi toiyari gori hóile duniya yián ar añáratti zankari rakón nan bicí zoruri. Añtti duniyare añára hát gune añára, añára somajore, añára murubbi okkolore añtti message yián dito mon hoór. Kiyalla hóile añára decot táki de ki, decor maze, modorosar maze, Hodún hodún mance duniyabi fonna hóile fosón no gore, duniyabi fonna ki goitto hoi bade. To ohónor thaim maze bicí zoruri, duniyabi fonnayo bicí zoruri. Zodi zin modorosar maze añárar fuainde, añárar báinde zin fonna fore, itará zodi fañti fañti fonna dunuwa zodi ek zaga ma fora hóile fonna hára féraile fare. Ar fonna hoó de batti dunuwa ek zaga ma fonna foran hóile fonna inor giya bari zagoi. Mani fonna tokka bari zagoi, maincotti fonna hára yad gari ói zagoi. Ek zagatti ek zaga zai, zai, dure dure zai fora foran hóile fonna eddur giya no, zodi dinu fonna dunuware zodi ek zaga ma, zodi ekkán modorosa ma zodi endilla fori faren hóile bicí ekkán, Añárar fuainde fonna, añárar mani knowledge hoó de iba bari aiye maincotti. To yiántti fura koumore, añárar zin murubbi asé, inore hoito mone hoó de yián, mani zin niki añárar fuainde, añárar báinde zin fonna forer modorosa maze, tará zodi ek zaga ma zodi endilla zodi fonna dunuware zodi hásil gori faren hóile, añáralla, añárar koumolla, muúntu añárar fúicarolla buli ekkán bicí bála óibo, bicí ekkán bála óibo de endilla lager. Ei hísafe añí ei video uwá banaiyí báiyain. Tuáñra ei video uwá fosón laiggé hoilé fottí uggwá báiyain asé ei video uwá share goríba añárár koumor hañsé. Kiyólla hoilé aijja India mazé zibá debate sollé ibár mazé maincé beggúne tarif goré de ki endilla debate yar age honó mikká no. Zodi yar age óiye hoilé ín dórmor babote dórmo loi mani hawala dito, mani dórmor ti sabut niyalai dito de. Ehónor time mazé debate ibá sollé de ibár mazé honó dórmor nam noloi, nodóri bade. Bana duniyar scientist zibá giya asé, ibár loi logic, ibár loi diba de duniyar uggwá roson loi. Mani dóro, añí zibá Jabed Attar hoó de ibár torfóttu sual goijjé, duniyar mazé edún manúic mori zargói. Edún giya Israile edún manúic mari féle, gura fuain mori zargói, edún edún masum bacca ókkol mori zargói, maiyafuain ókkolore giya bolatkar gorér, mani zulum gorér maiyafuaindóre. Te Allah zodi asé hoilé Allah inóre giya kiyá nogorér? Te endilla hoiyé de time mazé moulovi sáb ottu, zibá mufti sáb asé, mufti sáb ottu juwab diyé de hondilla hoilé, mani Allah ye itarare duniyar mazé añárare deháiye de ekkán test olla buli. Te añára test lodde mani añára gom, añára ki gorír, ki bálai gorír, ki burai gorír. Zodi añára bálai goille añárálla jonnot asé, burai goille duzuk asé. Ar zodi Allah no táke buli duniyai añára bálai goijjé de ki, bálai goijjé de tálla honó faida nái, ze niki burai goré tálla honó saza nái ri. Te Allah ye añára test olla deháiye duniyar mazé, añára har honó hondilla goré, honó hondilla bisar goré yián saibálla mani Allah ye añárare test goré de. Te mufti ibár torfóttu endilla juwab di de ki suri hoó de ibá, te maincé ere gollot kiyá estemal goré, Allah ye añárare zodi freedom diyé hoilé, mani añára zibá freedom diyé, añára gín añára bisar, añára gín añára somazire suluk gorí hondilla gorí bisar gorá foré, añára gín añára bisar gorí bade, añára gín añára fáñti solibálla buli Allah ye añárare freedom yián diyé. Te, ya, ube hoó de endilla freedom dile ekzonre ekzone mari féle, ekzonre ekzone bolatkar goré, te ín beggún sóiyi niki, Allah ye freedom diyé hoilé ín beggún sóiyi niki? Te moulovi sáb ottu juwab diyé de ki, mani suri banan, manúic uggwá suri banaiye, suri banainna gollot no. Suri estemal goré de íte, ze niki estemal gorí, suri anóre estemal gorí manúic mari féle, manúic ibá gollot de. Ze suri banaiye, suri banainna honó gollot no. Mani añára mufti sáb ottu juwab dito sáde hondilla hoilé, mani Allah ye añára insánore banaiye, insán banai de, Allah honó gollot no, insán banai de. Añára insánore, insánore mari de yián, añára insánore gollot de, Allah honó gollot no. Mani endilla bicí cúndor cúndor logic ókkol diba de, zibá Jabed Attar buli hoór, ibá last ot mazé ibá juwab de dina harer, ar ibá sual goríballa time ot no farí endilla ói giyé goi. Te bicí kúci lage, tobe giya debate ibá sai bade, ar tina ar os de, oinno oinno báiyain de zai bade, ar zedún báiyain de Urdu hotá buzó ar os fottí ekzone zai bade video uwá, debate uwá tuáñra sai faro hoilé saiyó, time faile 2 gonta aní asé de. Zibá Does God Exist buli hoó bade tuáñra YouTube ot mazé maijjó hoilé video ibá aibo, tuáñra zai bade video uwá fura sai fariba. Te báiyain, eddur video uwá sai bade tuáñrattú gom lage hoilé video uwá, añár video uwá fottí uggwá koumor hañsé share goríba, kiyólla hoilé añárar somazor mazé endilla develop ói aiyé fán, añárar somazor mazé endilla ek zagar mazé boi bade zodi fonná dunuware zodi fori fari hoilé añárattú hára, maincóttu knowledge bari aibo, hára maincé fonná ye tani loi faribo. Yá zodi añára decor mazé dekí de hondilla, Arobi fonná ki, Arobi fonná ki, mani zibá duniya añára hoilé Moga fonná yián hoi añára decor mazé. Añára Bormis fonná ki, Bormis fonná ti ai bade, ar motto Arobi fonná zaitam. To endilla mazé fonná hodi ba unti ikká así, ibá knowledge ikká zar gille, uibá dur kiyal no táke. To yá zodi fonná dunuware zodi ek zagar mazé zodi añára zodi fori fari hoilé, endilla zodi añára murubbi ókkole zodi endilla kucíc gorí, ín honó bicí boro ham no, kucíc goille fare. Endilla zodi hoggwá báiyain de zodi endilla kucíc gorí, añára zodi endilla education zodi endilla ekku hodor mazé cíki fari de endilla diyan hoilé bicí hára knowledgeable ói zaiyum, añára hára, añára koumor zin fuain uçé itará hára fonná faibo. Hára knowledge hodi yián itaráttu hára bari ai zaibo. Te beggúne buzi faijjó buli acá gorí báiyain, ar video uwá mazé honó ekkán golti óile tuáñra maf gorí diba, ar tuáñra fottí uggwá báiyain de ze hotá buzé, añára ekkán ar tuáñra zai bade video uwá saiba buli añár torfóttu acá, kiyólla hoilé video ibár mazé tuáñra knowledge ibá hásil gorí faribá de endilla, knowledge baribó de endilla, jankari, dinor babote jankari baribó de endilla. Ar muhim ki endilla, hono ekkán de endilla, hono uggwá manúic, hono uggwá endilla obuz manúic zodi monti foijja óile tuáñra juab di faribá endilla. Te bái, video ibá eddur, beggúne video ibá share goríba buli añí aca gorí. Eddur bái, video ibá tuáñrattú ken lage comment box ot mazé zanaiba. Te eddur bái, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.